Pare, pare la. Ini ke hor je khe khe kena pare to. Taku babo nya. Siya. Ai, Taku babo ke. Tak ya si Taku babo ke. Pare bito. Pare bito. Pare bito ya. Komiti ko kia polito ka to. Lama mo ban ko abu. Bingolyo ni bingolyo. Sisi pa ko tisa. Lantan se. O hutang ise hatan bio. Sini ni ya. Situ akha tu ai ke mana sampai air na. Nak ai ke sampai na. Hii akha pa nyo ai ke mana sampai air na. Melanya bisa meme sima ko. Sing kon tu hu. Oh si ho nya dui mala labi na akha tu. No dui du mai na. Ento hu chabit. Oi ko tu. Oi ko tu yo ta la bra. Rong e yo. Ko tu mo ko mo ko. Sino chairman secretary ya pero lo dego homa po. Hala. Hala. Si Santi babo sama. Betul. Decoration. Ini Taro babo. Sili ma po. Magugusin natin yun? So lima silin da so lima na. Ato hilsa ki makin suran. Taro babo pala si.